loi kena ahi kena ami la campaign kura time te one of the biggest crowd, Doyapur laga history te dangor crowd to ahi kena ami ke morom kuri dishe. Aru itu ke convert kuri kena vote kuri di kena ami ke MLA banai dishe. Ami ke koishe, itu bar tu ama laga morom bi sabi koi kena itu la hisab para kura to aji ami laga Dimapur 3 khan, ami khan laga Doyapur area khan, basti khan, ami ke morom kuri di kena, ami ke apni khan laga MLA kuri bole, apni khan la representative kuri bole, ami khan laga ama kuri bole elect kurise. Ami first time ahi ase, apni khan sob ke bishi dangor dhanyabad koi kena aru koi di ase. Aji laga program tu ami chief guest kuri kena aha nohoi. Formality ase, hoile bi ami tu yate apni khan, itya tu ama banai dishe, ami la kam tu ama laga kam ase, apni khan sob jani ase, ama la kam tu ki thake. Ama laga kam tu mitha mitha kotha laga nokore, ami khan sob ama jani ase tu kinika ase, ama laga kam tu sai ase, bacha khan kinika kuri ase, thik nohoile tu kan bi tani di ase. Hoi na nohoi? Ami khan sob ama lote thaki jani ase. Ami laga kam itu ase. Aru aji ami aha time te ami khan la president to program bishi clash hoise, etu karne olop inika hoise koa ase. Hoile bi eku nohok. bloom has to gloom. Likewise, the program that we have conducted has just come to an end. First and foremost, I give thanks to Almighty God for the grand success of this opening ceremony program of the second village sports meet. Secondly, I give thanks to Sri Joydesh Hasnu, President Sivarai Bismai Bosong Nagaland, jinda ne hamshi kale madai biriban kale aur ibu program hamshi kale thangmani kale. And also I give thanks to Sri Ditus Naban, President Dimasa Public Organization Nagaland, for being with us today and delivering an encouraging speech for our young youth. And also, we are very much grateful to have in our midst a very young and talented leader who dreamed to see to provide better opportunity to the youth and who's always ready to help the youth. She's none other than our Madam Hekani Jakhalu, MLA and Advisor, Industry and Commerce, Government of Nagaland. Thank you, ma'am, for being with us despite of your busy schedules. We pray that may you success more in the field of politics and may you be in the highest position to help your people and the people of Nagaland as a whole. Thank you, thank you, ma'am. May God bless you. And also, I give thanks to Sri Vikato H. Shu, President Sema Dimasa Union Dhansiripar, Sri Pizo Langtasa, President Dimasa GB Union, Miss Ayamdi Longmalai, President Dimasa Student Union Nagaland, invitees, leaders of every villages, and Sir Aditya Major Kumar. Thank you for being with us and witnessing this meet. Lastly but not the least, I, on behalf of Dimasa Youth Organization Nagaland, give thanks to Doyapur Dimasa Youth for giving us this ground. Thank you, thank you, Jutai.